میلے میں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت اونٹ آنے جائی رہے۔ کتنے آندے نے اونٹ؟ اونٹ 10 آندے انہاں اتھے میلے پر۔ اے اونٹ جیہڑا ہے نا، گنیریاں کھانا ہے۔ جتھے تساں اونٹ تکے جی، اتھے تساں اونٹاں نے بچے بھی تساں تکو، اے چھوٹا سا بچہ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اونٹنی نا۔ اے جیہڑا ہے، او دودھ پی رہیا ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ آج تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو گھن تے۔ آج اساں موجود آں جی کلیام شریف میلے پر۔ بیک سائیڈ تساں کی تکی کا پتہ لگی گیا ہوسی ہے کہ اونٹاں نا میلہ۔ اونٹاں نا میلہ اچھے، سب سے پہلے جو ناں اچھنا اے او کلیام شریف میلے نا اچھنا اے۔ آج تساں کی اساں دساں جی مختلف اونٹ، جس چ کالے اونٹ بھی ہوسن، چٹے بھی ہوسن اور سوہے اونٹ بھی ہوسن۔ بیک سائیڈ تساں تکنے سو اے اونٹ اک غصہ ماڑے پر کرنا پیا، کڑی کڑی تکنا پیا۔ تے میں اس کول نہ جانا، پاپا صاحب اس کول پئے آئے، تے باقی دوستو تکنے سو اونٹ، اے تساں کی اونٹ جو نظر آئی رہیا، یہ تھوڑا چٹا اونٹ ہے۔ تے باقی اتھا اگے تساں کی کالے اونٹ بھی دساں۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، اونٹ ہے۔ تے اے جو میلہ لگنا جی سالوں سال لگنا، فرسٹ جنوری سے 10 تاریخ تک یہ میلہ جاری رہنا۔ تے بہت ہی بڑا یہ میلہ ہونا ہے، پاکستان کا سب سے بڑا میلہ اس کی آخیا جانا اونٹاں نا۔ تے باقی ہن جلنے آں، تساں چیک کرانے آں جی اونٹاں نا میلہ۔ اے تساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ اتھا آندا نے کلیام شریف میلے وچ۔ سجاوٹ تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے، مختلف اسی رنگاں نیاں لڑیاں شڑیاں پہنائیاں گئیاں، ہار شار پہنائے گئے۔ تساں اونٹ تکو بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے، اونٹ تا خوبصورت ہے ہی ہے، پر اس نے اپر جیہڑی سجاوٹ ہوئی ہے، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی۔ اے تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ نظر آئی رہیا ہوسی۔ اس اونٹ نال کافی عوام جیہڑی ہے نا، او سیلفیاں بھی بنائی رہی ہے۔ اے تساں تکنے سو، اے پاپے تساں نظر آئی رہے ہوسن، بڑے دوروں آئے اتھے اونٹاں نال سیلفی گھننے واسطے۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ نی سجاوٹ وغیرہ بھی ہوئی ہے، پاپے ہوراں اونٹ پوڑیا ہویا ہے۔ تے باقی اے تساں تکنے سو استاد آئے ہوئے سیلفیاں گھنی رہے۔ ماشاءاللہ میلے کی جیہڑا ہے نا، او انجوائے کری رہے۔ واہ۔ باقی اے ساڑے نال پاپا ہوری موجود ہے جی۔ السلام علیکم۔ پاپا کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیاں نسنے ہو؟ شرمانے ہو کیاں؟ شرمانے کوئی نی جی؟ ماڑے پاپے نا کیا ناں اے؟ جی؟ ماڑے پاپے نا کیا ناں اے؟ عبدالرشید۔ عبدالرشید، کیہڑی جا سوں آئے ہو؟ تلہ گنگ۔ کتھا؟ تلہ گنگ۔ تلہ گنگ، واہ جی واہ، ماشاءاللہ، پاپا ہور آئے جی ساڑے، اے بڑے دوروں آئے، اونٹ انہاں، کتنے آندے نے اونٹ؟ 10۔ اونٹ 10 آندے انہاں اتھا میلے پر۔ اے تساں تکنے اونٹ تساں نظر آئی جاسی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے تساں اتھا آئے ہو؟ اتھے آئے 10 دیہاڑے ہو گئے۔ 10 دیہاڑے ہو گئے انہاں کی، مطلب 10 دیہاڑے اتھا انہاں کی ہوئی گئے۔ تے پیدل آئے ہو اتھا؟ گڈی تے۔ گڈی چ انہاں اتھا اونٹ آندا جی، ماشاءاللہ بڑے دوروں ہی آندا۔ تے بیچنے سو کہ کونی؟ جی؟ شو مارے آندا نے، بیچنے آسے آندا ہے؟ شو شو آندا۔ اے شو شو والا۔ تے باقی اے اونٹ تکو جی فل مستی کری ہے، تے میں اتھوں نسن لگا۔ تے کھا نہ جائے مجھے۔ نہیں کھانا۔ ہاں جی، کھانا نہیں ہے بالکل۔ پاپے نے بایا کہ اونٹ کھانا نہیں ہے کہ ظاہر ہے ہر چیزاں نال پیار محبت تساں کرسو، جتنا پیار محبت کرسو تے اونٹ یا جانور جو ہے نا، او تساں نال اتنا ہی او پیار کرسی ہے۔ اے تساں تکو جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ، تے اونٹ بڑا جیہڑا ہے نا، کوئی مستی کری رہیا۔ تے باقی ہور کسے اونٹے کی نیڑے نہیں اچھن دینا، نہ بندے کی اچھن دینا، تے نہ ہی اونٹاں کی اچھن دینا ہے۔ اے تساں تکو جی، واہ، دور، دور ہے، دور ہے۔ اے واہ، آئے اونٹا اوئے، آئے اونٹا۔ یہ کیا کرتا ہے؟ یہ کہتا ہے میرے پاس آؤ ایک بار۔ واہ۔ چچا کیا کری رہیا؟ یہ مستی کری رہا جی۔ مستی کری رہا؟ جی جی۔ بندے کی نیڑے اچھن دینا کونی؟ نہ، بندے کی اچھن دینا نا جی۔ اچھا، اونٹاں کی نہیں نیڑے اچھن دینا۔ ہاں، ہاں۔ واہ، کیہڑی جا سوں آندا نے؟ اے آزاد کشمیر توں آیا جی۔ کیہڑی جا سوں؟ اے سرکھی توں۔ تے سرکھی سوں، اساں ڈڈیال سوں۔ جی جی۔ خادم آباد سوں۔ برابر ہے نا، برابر ہے نا جی ہم۔ واہ۔ پھر اپنا اونٹ ہی ہے، پھر اپنا اونٹ ہی ہے۔ جی ہاں، اپنے علاقے نا اے نا جی۔ کیا عمر ہے اونٹا نی؟ اونٹا نی عمر 4 سال ہے، 4 سال ہے۔ 4 سال ہے۔ تے اتنی مستی کیاں کری رہے سردی نے موسم وچ بھی؟ سردی نے مارے اٹھ، اس نا کم ہے مستی کرنا۔ سردی نی وجہ سے کری رہا؟ یہ مستی نے مارے رکھیا ہویا نا۔ اچھا، رکھیا ہی مستی نے مارے ہے۔ ہاں۔ اے بندے نسانا نال تے ہے۔ جی ہاں۔ واہ۔ تھوڑی اگل کھانی راجی تھوڑی اگل کرے نا۔ اے تساں تکو جی۔ جی؟ وہ ادھر آ کرنا، ادھر۔ واہ جی واہ، اے تساں تکی سکنے ہو جی۔ اے اونٹ آیا جی سرکھی ڈڈیال آزاد کشمیر سے ماشاءاللہ۔ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے۔ اے کالا اونٹ ہے؟ جی ہاں، وہ کالا ہے۔ کالا ہے تو اس نا رنگ پتہ لگا کہ چینج ہونا پیا۔ جی، رنگ نہیں چینج ہونا ہوگا، مٹی نال اٹھا زیادہ کم ہونا ہے۔ واہ۔ ہے نا؟ باقی اپر اس نے بندہ بھی بھالنے ہو کونی؟ یہ ہے؟ بندے کی اوپر بھالنے ہو کونی؟ جی آ لالا بھالنے آں۔ اے تا پرتی تے مارنا ہوسی، اس ویلے بندہ نسنا ہی ہے۔ جتھے تساں اونٹ تکے جی، اتھے تساں اونٹاں نے بچے بھی تساں تکو، اے چھوٹا سا بچہ تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے اونٹنی نا۔ اے جیہڑا ہے، او دودھ پی رہیا ہے، تساں تکو ہے۔ ذرا انہاں نال بچے بھی آندے، بچے اگر چھوڑی اچھن گھر، تو ظاہر ہے پھر انہاں کی بھی کافی زیادہ پریشانی کرنی پیسی ہے۔ ظاہر ہے بچیاں واسطے جیہڑا ضروری ہونا سب پاسوں، ماں نا دودھ ہونا ہے جی۔ اے بچہ نال انہاں آندا ہے، اے بچہ دودھ پی رہیا، ماں کی آخنا ہے، "میکی دودھ دے، بھکھ لگی ہوئی ہے۔" باقی اتھا تساں ذرا اونٹ چیک کری رہے سو نال، باقی تساں کی پچھے سسٹم بھی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے جنہاں اونٹ اتھا آندے نا، راتی ظاہر ہے انہاں بسیرا اتھے ہی کرنا پیا ہونا، تو انہاں نال اپنے تمبو شمبو بھی آندے نے۔ تے باقی اے ساڑے دو چاچے بھی اتھا بیٹھے نے۔ تے اے تمبو تساں نے نے؟ واہ جی واہ، اے ساڑے پاپے ہونا، پاپا ساڑے نال اساں جی دعا سلام بھی کرساں نال۔ اے ہن ذرا چنگی گل ساڑے علاقے اساں آئے آں۔ آ جاؤ جی، آ جاؤ، آ جاؤ جی۔ اے تساں تکو جی پاپا ہور بیٹھے نے، سردی زیادہ لگی رہی ہے، اٹھی نہیں رہے۔ ذرا بارش بھی اپروں چڑھی ہوئی، تساں تکنے ہوسو ہے۔ بادل کافی بنے تے لگنا، بارش اتھا ہوئی ہوئی ہے۔ تے پاپا ہور اگے اندر بڑے سے، بڑے اوکھے باہر کڈھے۔ انہاں آخیا، "باہر ہلے لو لو اے، اجے رات نہیں ہوئی ہے، باہر نکلو۔" اونٹ ماشاءاللہ خوبصورت سوں خوبصورت اتھا اونٹ آئے تے ساڑے نال پاپا ہوری موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ پاپا کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی، اللہ نا کرم۔ کیا نام ہے تساں نا؟ میرا نام محمد رضوان ہے۔ رضوان، کیہڑی جا سوں آئے ہو؟ چکوال۔ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی اونٹ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ۔ اے اونٹ جیہڑا ہے نا، او گنیریاں کھانا ہے۔ تساں تکنے ہوسو ہے، اے گنیریاں لوئی ہے کہ گنیریاں وی جو بڑیاں چنگیاں لگنیاں ہیں۔ اور پاپا وی کھائی رہے گنیریاں تے اونٹاں کی بھی نال کھوالی رہے۔ ماشاءاللہ سو اونٹ تکو ہے، بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے اور اس نے اوپر سجاوٹ ہوئی نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی ہے۔ نہیں پتہ چلنا سارا اونٹاں نا شوق جیہڑا ہے نا، چکوال وچ پالیا جانا ہے۔ تے کتنے اونٹ آندے سو؟ اونٹ آندے وے تین چار۔ تین چار آندے نے جی۔ اے تساں تکنے سو، اے اونٹ تساں نظر آئی رہیا سی ہے۔ اے اجے جوان نہیں ہویا؟ جی، ابھی جوان نہیں ہے۔ کیا عمر ہے اونٹ نی؟ اس نی عمر ابھی دوآک نہیں ہے، 2 سال نہیں ہے، 1.5 سال۔ 1.5 سال ہے۔ 1.5 سال۔ تے اتھا اونٹ سالو سال آننے ہو؟ ہاں جی، سالو سال۔ کتنے عرصے سو آنی رہے؟ مینوں تقریباً ہو گئے نے، واہ واہ ٹائم ہو گئے نے، 10 12 سال۔ واہ واہ ٹائم ہو گیا۔ اونٹ اتھا کیاں آننے ہو؟ ہاں جی؟ کی آننے ہو اتھا اونٹ؟ اتھا اونٹ آننے آ، بیچنے بھی آ، لیندے بھی آ۔ ٹھیک ہے۔ ہاں جی۔ تے باقی سلام کرنے سر اچھنے ہو؟ سلام کرنے آں دربار، بابے نے آتے۔ واہ جی واہ۔ اے جیہڑا اونٹاں میلہ ہے، آہنے پاکستان نا سب سو بڑا میلہ ہے۔ جی۔ تے کافی دوروں عوام اتھا اچھنی ہے۔ تو اونٹ۔ پورے پاکستان چوں عوام آندی ہے۔ تو اونٹ سو گڈی پر آندا ہے یا پیدل آندا ہے؟ پیدل۔ پیدل کتنا کلومیٹر سفر ہے؟ چکوال توں اتھے آئے ہیں جی، 3 تاریخ اتھے آ گئے کلیام میں۔ تے ٹرے کتنی تاریخ سو؟ اسی ٹرے آں جی 29 تاریخ۔ 29، چار دیہاڑے لگے اتھا پہنچنے۔ ہاں جی۔ اے ماشاءاللہ سو تکنے سو جی، اتھا جیہڑی عوام اچھنی ہے کافی دوروں دوروں اچھنی ہے اور اتھا اونٹ جیہڑی آننی ہے نا، او پیدل آننی ہے۔ اے ذرا اتھا انہاں نا پیار ہے، محبت ہے، لوگ اتھا اپنے اونٹ آننے سلامی کرانے واسطے اتھا دربار پر۔ اتھے تساں کی اونٹ ہی اونٹ نظر اچھنے ہوسن، باقی اگر باڑی تساں اگر چیک کرو ہے، تو تساں کی اتھا پتہ چلنا ہوسی ہے کہ کدوں نی باڑی جیہڑی ہے نا، او بیٹھی ہے۔ اے تساں نیچے تکو ہے، اتھا جیہڑی ہے نا، او کنک راہی گئی سی ہے، تے کنک تساں کی نظر جیہڑی اچھنی ہوسی ہے، او ملیا میٹ ہوئی ہوئی ہے۔ تے باقی اتھوں اونٹ جانے نا جی، اے کنک دوبارہ اٹھی کرنی ہے، تو تساں پتہ ہی نہیں چلن گیا کہ اتھا اونٹاں میلہ لگا سی ہے۔ اور اس بعد اتھا اتنی کنک ہونی ہے کہ باقی اتنی علاقے ہور کوئی کنک نہیں ہونی جتنی اتھا ہونی ہے۔ تو باقی اتھا سارا کچھ اس ویلے ختم ہوئی گیا، سارا کچھ ملیا میٹ ہوئی گیا۔ بعد اتھا ذرا بارشاں ہوسن تے کنک جیہڑی دوئیاں علاقیاں سو ہے نا، اتھا زیادہ چنگی کنک ہوتی ہے۔ تو پتہ ہی نہیں چلنا کہ اتھا اونٹاں کوئی میلہ ہویا سی ہے یا نہیں ہویا سی۔ اتنی اتھا خوبصورت کنک ہونی ہے، اتنی چنگی کنک ہونی ہے، تو باقی علاقے اس طرح نی کنک نہیں ہونی ہے۔ جی ماڑے دوستو، میلے نا وزٹ ہوئی رہیا تے اتھے ہی اساں اے ساڑے اپنے علاقے نے پاپا لبھی گئے، سرکھی نے، پٹھار نے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک، آپ سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے تساں؟ ماڑا نام محمد تنویر ہے۔ تنویر ہے۔ اتھا تساں کدوں آئے سو؟ اساں آئے سا جی 4 تاریخ۔ 4 تاریخ، اج ہوئی گئی 8 تاریخ، چار جگہ سو اتھا موجود ہوئے۔ ہاں، موجود ہے۔ تے اتھا تساں سالو سال سے یا؟ سالو سال۔ کتنے اونٹ آنے ہوئے؟ اتھا اساں پہلے بزرگ سے جیہڑے او آننے ہونے سے ترے چار، ترے چار پکے آننے سے۔ جی۔ پھر ایک ایک آننے رہے، اج دو اونٹ کلے ہوئے، ایک سامنے آلا جیہڑا اے ساڑا اپنا آ۔ ٹھیک ہے۔ جی، میں دو اونٹ۔ دو اونٹ اپنے ذاتی تساں نے؟ ذاتی اساں نے۔ تے اتھا اونٹ آننے نی وجہ کیا؟ وجہ اساں میلہ جیہڑا پکا میلہ کرنے آں سالو سال۔ جی۔ کچھ بیچنے بٹانے وی آ۔ اتھوں نہیں جانے آں، اتھا بیچی بھی جانے آں۔ کئی واری نہیں بکنے وی۔ پکا جی نہ ودیاں نا اتنا بڑا گھر ماں جی سو تکنے ہوسو کنک۔ جی۔ ساری ختم ہوئی جانی۔ بعد ہی بارشاں ہونیاں تے اتھا کنک جیہڑی ہے بالکل ختم ہوئی جانی ہے۔ بارش، اتنی ساری کنک ہونی ہے نا، اللہ نے فضل و کرم نال کہ اتنی کنک ہور کسا علاقے چ نہیں ہونی۔ تکو نے جی، سو تکو اساں علاقے لوک نے مال بھی بنھنے نے۔ اس اتھا تکو صاف، صفائی ہوئی جانی اتھا سارا سسٹم۔ اتھا پتہ لگنا نئیں مٹی ہے، اور مٹی ہے، کوئی چیز چکر نہیں۔ پتہ ہی نہیں چلنا کہ اتھا کسا کنک راہی بھی سی ہے یا نہیں سی ہے۔ ہاں، ظاہر ہے جی، اوپرا بندہ اتھا اچھے نا، او مننا ہی نہیں کرنا، مننا ہی نہیں کرنا جی، اتھا کنک ہوسی۔ بالکل، یہ کہ تباہی مارن گئی ساری اتھا۔ پر اللہ نے فضل و کرم نال اتھا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کنک ہونی ہے۔ تے باقی اے سو جی اونٹ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے، تے اتھا اے سالوں سال اونٹ آننے اتھا دربار پر سلامی کرانے واسطے۔ تساں تکو جی، اگ شگ بھی بالی ہے نا، ظاہر ہے سردی ہے، سردی نے سیزن وچ تساں پتہ ہر بندہ ٹھڈا ہوئی جانا، تے اگ شگ سیکی رہے، تے باقی اونٹ بھی اتھا ٹھڈے ہوئے، انہاں کی سیکا دیئی رہے، تے باقی اکھاں وچ دھواں پئی گیا، تے انھے ہوئی گیاں، تے نسنے آں اتھوں۔ کیا ہویا؟ اکھاں بند ہوئی گیاں۔ جی ماڑے دوستو، اس ویڈیو تکی، اساں کی نظر آئے سن، اس ویڈیو وچ ہر طرف اونٹ ہی اونٹ، کیونکہ اونٹاں نا میلہ ہے، تے ظاہر ہے پھر ہر طرف اساں کی اونٹ ہی اونٹ نظر آئے سن، اور مختلف علاقیاں وچ اونٹ آئے سن اتھے۔ اے جیہڑا میلہ ہونا نا، پاکستان نا سب سو بڑا میلہ ہونا ہے، تے اتھا جیہڑے اونٹ اچھنے نا، تے پاکستان پورے سو اونٹ اچھنے، تے اور جیہڑے اتھا اونٹ اچھنے نا، گروپاں نی صورت وچ اچھنے، ہر بندہ ہر گروپ اونٹ تقریباً 10 توں 15 اونٹ آننا، تے بڑے دوروں لوگ اتھے اچھنے میلے پر اور اتھے انجوائے کرنے اس میلے کی۔ تے باقی اج تساں فوٹیج کافی انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ تے باقی اسا امید ہے سا کہ ساری اجازت، ساری خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی تا حاضر ہونے سا، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔